Prego, xe Toni. Toni e Bepi che se incontra in Corso Vicensa. Ciao Toni, come xe? Ben. E ti, Bepi, come steto? Ben. Ma come ben? A ti fisci! Ma tasi, ah sì, xe na setimana a sto tenpo che co parlo, fiscio, senpre so co parlo, da via to, fiscio, come goi da fare? Sta tento, Bepi, ti doman matina te ve qua a clinica San Fisi de Vicensa, in 3 mesi te guarise. Davero che, davero che me guarise da sto fiscio? Vai tranquilo, Bepi. Grasie, Toni. Ti ancora. Sto qua parte el giorno dopo e va a clinica San Fisi. Sona el campanelo, din don, riva l'infermiera che apre la porta. Buongiorno, buongiorno, che fa, infermiera? Mi so, mi so, mi go qua che sto problema che co parlo, fiscio, senpre so co parlo, da via to, fiscio, come goi da fare? No, no, sì, no, no si preocupi, che qua, questa clinica se guarise. Davero? Davero, infermiera? Certo, e vegna co mi che te acompagno dal primario. Grasie, che no sta acompagnada al primario, buso a porta al primario. Tac, tac. Avanti, va. Permeso, gheto? Si acomodi. Grasie, gheto. Cosa va, gheto? Dotore, gheto, sto problema che co parlo, fiscio, senpre so co parlo, da via to, fiscio, come goi da fare? No, no. Che qua, co questa clinica te guarisi. Davero, dotore? Certo, so, te preparo la cura in 3 mesi. Grasie, dotore. Go fato i 3 mesi de cura che ga dà el dotore. Finì i 3 mesi, Toni, Bepi, Bepi brinca el Corso Vicensa par ndar a casa a pie, no? Io vedo Toni, vede Bepi da distante. Bepi, come steto, Bepi? Che go fato mi?